Daihgya ndei. Daihgya neix caez yoz, daihgya neix caez yoz ha neix. Coenz dinj. Coenz dinj. 1 daengz 10. 1 daengz 10. It ha it. It ha it. Ah buz bae goeng bit. Ah buz bae goeng bit. Ngeih ha ngeih. Ngeih ha ngeih. Ah goeng bae gyaeng laeh. Ah goeng bae gyaeng laeh. Sam ha sam. Sam ha sam. Mehlaux cawx makgam. Mehlaux cawx makgam. Seiq ha seiq. Seiq ha seiq. Bohlaux bae bug gaeq. Bohlaux bae bug gaeq. Haj ha haj. Haj ha haj. Beixnuengx dauq ranz nax. Beixnuengx dauq ranz nax. Loeg ha loeg. Loeg ha loeg. Gwnz dingj dawz bya noeg. Gwnz dingj dawz bya noeg. Caet ha caet. Caet ha caet. Lai sai yaek gaem baet. Lai sai yaek gaem baet. Bet ha bet. Bet ha bet. Cocaet laux gaeuq et. Cocaet laux gaeuq et. Giuj ha giuj. Giuj ha giuj. Cienzngaenz baenz liuz liuz. Cienzngaenz baenz liuz liuz. 10 ha 10. 10 ha 10. Daj 1 geq daengz 10. Daj 1 geq daengz 10. Okay, thank you. Okay, thank you. Bye bye. Bye bye.